Ӟечбуресь, эшъёсы! Эфирын «Верам потэ» программа, но мон Светлана Добрякова. Та программамылэн тӧр шораз — котьку сямен туспуктэм. Туннэ тодамы ваём Иван Григорьевыхез. Та туспуктэм утиське Удмуртиысь калык артистка Надежда Уткиналэн архиваз. Солэн туннэ верамез потэ эшез сярысь. Ӟечбур, Надежда. Умоесь, Светик. Ӟечбуресь, Елена. Умоесь. Надеждаен ӵош ми дорын туннэ куноын Иван Григорьевлэн кузпалыз Елена Егорова. Мон вакчияк гинэ верало, кин со, тодазы вайыто, кин со Иван Григорьевых, тодӥсьтэмез ӧвӧл ке но. Иван Григорьевых, Удмуртиысь сӥё-дано артист, кырӟась, крезьгурчи, вордӥськиз Вотка ёросысь Июльское черкогуртын, крезьгуръя быгатонлыкъёссэ со волятӥз крезьгуръя школаын, нырысь собере армиын но со шудоно луиз, трубаен, шуом. Бӧрысь вал «Шулдыр ӝыт», «Арганчи», «Лулгур» ансамбльёс. Иван гожъяз кырӟанъёс, ачиз ик быдэстылӥз соосты, лэсьтылӥз аранжировкаос. Берло аръёсы ужаз Удмурт театрын звукорежиссёр луыса. Нылъёс, вот соку ик юаме потэ, тӥ солэн улоназ тужгес но, шуом, Надежда, уж ласянь, Елена, семья ласянь, матысь адямиос ведь. Кытчы но тодматскиды, Надежда? А ми тодматским шоу-фолк-группа «Арганчиын». Монэ ӧтизы 1991-тӥ аре, чапак туэ ми пусйиськом 30 ар группамылы, «Арганчимылы». И Андрей Львович Анкудинов монэ ӧтиз прослушивание ласянь. Ну, кызьы соос утчало вал выль солистка. Солистка. Да. И соку мон гитараен озьы ик лыктӥ. Со вал ӟуч драмтеатрын, собере Ижмаш ДК вал со, кыӵе ке но пичи комнатаын. Мон гитара, соку мон кутски как раз кырӟаны, гожъяны кырӟан. И мон солы ог 15, наверно, кырӟан кырӟай. И со шуиз: «Ну ладно, неделя куспын, арня куспын ми тӥледлы решениемес вералом». Но мыным потэ, что как раз соку Ваня отын но вал, потому что Иван со туж зол вала вал, ну, крезьгурез, и кызьы сое кылдытыны, со крезьгурчи ачиз вал. И соин ик соос кыкназы монэ, значит, быръизы, и со нырысетӥ репетициос дырысен ми кутским ужаны, сначала квартираосын люкаським, а вот 16 гудырикошконэ милям группалэн, а, 18 гудырикошконэ милям группамылэн, «Арганчимылэн», как раз вордскем нуналыз. И вот Со соку кыӵе ар луэ? 1991-тӥ. 91-тӥ. Вот это со дырысен ми тодматским Иванэн. Нош Елена берлогес шуса валасько, ведь Надеждалэсь тодматскиз. Берлогес, вуоно кузпалэныз. Куинь ар ортчыса, 1994-тӥ арын. Милемыз чортӥзы, монэ эшеным чортӥзы «Заря» пионер лагере. Ми бадӟым спортсменъёс, мар-о шуса, и отын вал пумиськон асьме правительствоен. А «Арганчиез» ӧтчизы ӟечкыланы шуса, ӟечкыланы крезьгурен. Милемыз соос мед кырӟалозы ми понна шуса. Вот собере 94-тӥ арын ми соин отын пумиським. Кызьы пумиськиды, ну-ка? Тӥ, ну, ӝӧк сьӧрын пумиськиды кырӟамезлы, вот мае адӟиды тӥ со бордысь? Ӝӧк сьӧрын пукыкумы, мыным кыл сётӥзы, мон удмурт сямен вераськи. А со мон азьын пуке вал. Сыӵе чебер ныл, удмурт сямен вераськемез пе луэ шуса. Собере ӝытазе со аслэсьтыз выль кырӟанзэ кырӟаз, «Синмаськон» нимаське вал. Ну, нимаське вал ӧвӧл, нимаське, озьы ик солэн кырӟанэз кылемын. Со нырысьсэ ачиз автор, ну, композитор луса, со нырысьсэ со кырӟанзэ отчы, кызьы премьера, мар-о вал. Соослэн тодматон вылысь кырӟаз со, о? О-о, собере ӝытазе озьы ик тодмаським но, быдэс уй, костёр вӧзын со гитараен кырӟаз мыным. Быдэс уй. Мукетыз свиданиеды ку вал? Мукетыз свидание со учыр бере. Со учыр бере мон кошки Францие бызьылыны. Со сярысь кырӟанэз но вал-а Иванлэн? Со сярысь но кырӟанэз вань. Ижевск, Москва, Москва, Париж. Солэн кырӟанэз вань. Куинь толэзьлы кошки. Со, видимо, туж мӧзмем, и кырӟан гожтӥз. Ижевск, Москва, Москва, Париж. Ну, ӟуч сямен. Кыкетӥ пумиськонмы вал ини куинь толэзь ортчыса. Со монэ пумитаз. Алдаса кадь нуиз племянникезлэн вордӥськон нуналэз. И собере отын ини анаез отын вал ини солэн. Собере тодматӥз, ини уже тодматӥським ини анаеныз. Ну, кылдэмез ведь, 9-тӥ ноябре вал со. О, алигес, о, ведь, алигес, о. Кӧня ар талэсь азьло луэ? Ну, 94, 27 ини. 27 ар талэсь азьло. Со вал витетӥ южтолэзь, 2013-тӥ ар, мерлыко вотэсын соку ивор вӧлмиз, о ведь, улонысь кошкиз, пе, Иван Григорьевых. Мон тодӥсько на со нуналэз, малы ке шуоно, мыным, Иванлы мурт адямилы, со сокем секыт вал, о ведь, нош тӥледлы, тани матысь адямиослы, вот сое син шоры но пуктэм уг поты. Солы вал 44 арес. 44. 44 арес. Сентябрь толэзе 45 тырмысал. Соку тани мерлыко вотысь сыӵе но мон учки, сыӵе ивортон интыям мерлыко вотэсэ Надежда Уткина. А мон нырысетӥез вал мыным, ну, эшъёс пӧлын, наверное, Лена мыным жингыртӥз, сыӵе спокойной куараен вераз, сыӵе, ну, Ваня кошкиз шуса. И мон просто прямо ӧй оскы, мон ругаськи прямо отын, трамвайын мон вал. И мынам сыӵе, вот сыӵе малпан кылдӥз, что ӧз со, ӧз кошкы, что милемыз алдаз со, кытчы ке но со пегӟиз. И вот, ну, секыт, конечно, вал, и дасяны со процедураез, ну, кызьы, не процедураез, а церемониез, да, прощания, и тоже ми моргъёсы, ми кытчы ветлӥм, кытчы гинэ ӧм ветлэ, всё равно ми Ленаен ӵош вал. Но мон валай, что всё равно кинлы ке но кулэ юрттыны эшъёс пӧлын, потому что ми Ваняен туж матын вал эшъёс, потому что, малы ке шуоно, солэн крезьгурез мыным туж кельше вал, и мон ачим солы даже кутсконаз ӧжыт синмаськемын вал, малы ке шуоно, со, ну, зэмос сыӵе удмурт пияш, быгатэ вераськыны, кырӟаны, йырсиез кузь. Вот, озьы, озьы, сыӵе ик вал со, да. Ну, со мынам, конечно, типаж ӧвӧл, но вот, малы ке шуоно, мон синмаськи группалы, и группалэн, мыным потэ, шораз, и шор сюлмыз вал Иван Григорьевых. Соин ик, ну, мон крезьгурлы синмаськи и Иванлы вот, озьы, со интые, наверное. Творческий адямиослы ведь со, озьы, синмаськыны кулэ. Конечно, и вот. И мон сыӵе тырши даже солы юрттыны, Ваня, маин юртто, может, кабель сворачивать карыны, туфлиосты утялтыны. Ну, вот сыӵе, ну, самый кутсконаз сыӵе период вал, и мыным со туж дуно потӥз, и ми зэмос эшъёс реально «Лулгур» группаын ужакум но, со милям крезьгурчи кивалтӥсь вал, мон сыӵе организатор вал, а со крезьгурчи, со ваньзэ, ваньзэ вал радъя вал. Так, нырысетӥ куара, кыкетӥ, куинетӥ, ми ещё Ирина Габитоваен ведь кырӟам, куинь кузя. Со тоже туж узыр периодмы вал, туж. Вот, Леночка, юаме потэ, тӥ вот соин тупады, кыкто пиосты тӥляд вордӥськизы, о ведь? Вот туннэ пиостылы кӧня арес ини, соос крезьгурен выро-а, яке вот тӥляд спорт удысэ вамыштӥзы-а? Вакчияк вералэ ай. Пиналъёслы 24 аресты ини, бадӟымесь. Крезьгурен уг выро, но тани атаезлы кулэм бере бадӟымез пие, тямыс минутлы бадӟымез, кудӥз гитара басьтӥз, и быдэс ар тырмыса, ну, ар ортчиз, туж умой шудэ ини, али кырӟа но умой ини. Ну, кыкетӥез тоже быгатэ кадь но, но всё-таки бадӟымезгес тросгес кырӟа, шуод-а, мар-а. Таӵе сцена вылэ но поттам вылэм, ой, Иван соосты. Кудӥз кин пиосты? Таиз паллян палаз бадӟымез, бур палаз пичиез. Тима, Тимофей. Тимофей и Тихон. И Тихон. Спортэн ӧз эшъяське тӥ кадь тоже? Спортэн кутскизы вал, биатлонэн, но малы ке но кӧня ке выризы но куштӥзы. Ну, али соос ведь. Озьы ик соос музыкальной школаез тоже быдтэмын. Ну вот тани мон шуисько, туннэ Иванэз, шуом, буре ваён нунал ӧвӧл кадь, календарен герӟаськем, о ведь, но 30 ар тырме «Арганчи» ансамбльлы, «Арганчиын» со валтӥсь, кызьы тон верад ни, Надежда, о ведь, валтӥсь адями. Валтӥсь. Учкеме потэ, ойдолэ учком «Арганчилэсь» туспуктэмзэ. Вот учке, Надежда. Зарни вакытъёс, озьы ведь? Ну. Зарни вакытъёс. Да, бӧрдэм но потэ даже со фотография шоры учкыса. Кинъёс татын, тодматы? Палляньысен, со бас-гитаристмы Александр Филинков, собере барабанэн шудӥсь Валерий Шматченко, солисткамы, Филинковлэн кышноез Татьяна Королёва, собере милям инициатормы, кылдытӥсьмы, кылчинмы Андрей Львович Анкудинов, Розита Андриановна Анкудиновалэн пиез. Собере милям али министрмы, милям конферанс нуисьмы Владимир Михайлович Соловьёв. Бурпалан Игорь Михайлов, туж тодмо но усто, быгатӥсь саксофонист, оркестрын со ужа, духовой. И собере Иван но мон. Та кутсконаз ик ведь, мон валасько. Самый нырысетӥ состав, со 1991-тӥ. Татын ещё Михаил Ворончихин ӧвӧл на, Светлана Ермакова ӧвӧл на. Да. Пудова но вал. Кин? Пудова тоже вал, кӧня ке. Валентина Пудова со. А вот и кыкетӥ составмы, да, куке уже. Михаил Тимофеевич. 1933-тӥ со арес, да, да, да. 93-тӥ арын. Таиз, ага. Да, таиз, ми куать кутсконаз ик ӧвӧл на, а ведь? Таиз уг на ук тодӥськы на. Вазьгес. Ну, мон ветлэме вань, это, Михаил Ворончихинлэн 45 арес тырмем, соослэн бенефис лэсьтӥзы, а ведь со дырысен мон тодӥсько «Арганчиез». Кызьы, 92-тӥ ар. Ну, тоже зарни вакытэз вал, да. Кӧня тӥ, кӧня ар улӥз асьмен «Арганчи» ансамбль? Вить-куать, сизьым. Вить-куать. Ой, тросгес, тросгес, наверное. Ну вот репертуарзэ кылдытон бордын кин ужа вал, Анкудинова яке всё же Григорьев? Анкудинов Андрей Львович и Иван Григорьевых. Кузя соос ужазы. Мон так на подхвате, мон аслэсьтым кырӟанэсме кырӟасько вал, мон сыӵе приглашённой, шуом, вылэм кырӟась. Аранжировка ваньзэ ик Иван лэсьтӥз. А аранжировкаосы не только арганчилы, но мукет кырӟасьёслы, ваньзы, кин кырӟазы 1990-тӥ аръёсы, соос кырӟазы Иван Григорьевыхлэн аранжировкая. Со просто, ну, зарни шыкыс, да, или кызьы, зарни киос, наверное, куать, не, быдэс бадӟым эстрада, 300-лэсь трос, наверное, солэн аранжировкаез. Со кылдытӥсьмы, можно даже, даже бог эстрады можно озьы вераны, да, ведь? Ну. Мыным озьы потэ, что со аръёсы озьы ж самой пачка, да, а? Кутсконаз со. Кырӟанъёс отын тодмоесь асьмен? Кырӟасьёс? Кырӟанъёс. Лугур «Арганчи» ансамбльлэн кырӟанъёсыз. Значит, соос нырысь кырӟазы кӧня-кӧня «Чебер нылъёс». «Чебер нылъёс», да, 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 Иван Григорьевич, поезд кошке, кольтэ, собере «Юсаул, Юсаул», да, ми лэсьтӥм соосызэ. Собере даже ми кырӟам Битллэсь, Битл группалэсь, он, сейчас я кырӟалом, да, кызьы тӥ со вал там. Битлз группалэсь «Перевёртыш», да. Чаба, чаба, чабакъёс шурын уло. Нылъё, нылъё, нылъёсмы педло потом. Нылъё, нылъё, нылъёсмы педло потом, но пиё, пиё, пиослы кутон луо. И там было «облади», вал «облади», а со берытскиз «ой, нади, ой, жади, возьмаса». Кытӥ ялан ветлӥськод, падам-падам-пам, облади, облада, ой, нади, возьмаса, жади, а. Кытӥ ялан ветлӥськод, падам-падам-пам. И ми Света Ермаковаен, соку вал уже со группаен, милям группаен. Ми уже эктӥськом вал вот самой со горд платьеен, сьӧд лосинаен, перчаткаосын, и кырӟась, шляпаосын, и вот Франциын яке кыӵе кабаретын кадь мыным потӥз, что ми сыӵе зэмос эстрадной кырӟасьёс, зэмос эстрадной группа вал. Озьы ик вал со, Надежда? Ну, туж чебер куараосты. Туж чебер. Тупало вал, о, ведь? Елена, уд вожаське вал-а сэре? Тань та «Чебер нылъёслы», и Света Ермакова, Надежда Уткина. Ну, Иванэз мон уг тодӥськы на вал со. Ну, 93-тӥ арын уже. 94-тӥ арын тон ужаськод ни вал «Арганчиын»? Мон 1994-тӥ аре пумаз кошки. Тӥ пумиськиды? Тон Заряын ӧй вал. Вал, мон адӟи тӥлесьтыд пумиськондэс. Ага. Адӟи, мон, сыӵе синъёсын Иван учке вал тон шоры сыӵе. Ну, мон прямо даже шудо луи, что Ванялы шуд сюриз шуса, малы ке шуоно, ми солы сӥзиськом вал умойзэ. Туж секыт югдуръёс тоже вал, соку ми начаресь вал, соку весь ансамбль вузаськом вал даже ульчаын, кытын ке но гастрольёсы ветлыса, мае ке но басьяськом, собере Ижкарын вузаськом вал, сое сыӵе вал. Ну, 90 4-тӥ арын. Да, ой, секыт, секыт вал. И вот и куке тон шедьтӥськод личной улоназ шуд, со ведь тоже мукет эшъёслы но шуд. Озьы. Ну, опять же, тани куке кусыпъёсты вылэ, солы ведь туж трос синмасько вал дыр, о ведь, тани концертъёсы но ветлӥськоды вал дыр, мон, это, оскисько, ну, тодматскемды бӧрсьы, бадӟым концертъёс, гастрольёс. Малы мон сое юанэз юасько, малы ке шуоно, мынам но учырам, улонам сыӵе учыр вал, куке мынам ӵош дышетскем эше синмаськем Иван Григорьевлы. Со вал 90-тӥ аръёсын кутсконаз, значит, со тӥ тодмо ай вал, и со бӧрдэ, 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 Иван Григорьевлы, пе, синмаськи. Вот чапак соку мон тодӥ «Арганчи» ансамбль сярысь но, Иван Григорьевых сярысь но, ну, со одӥг гинэ сыӵе учыр ӧвӧл дыр. Ну, мон ачим, например, синмаськемын вал Виктор Салтыковлы «Форум» группаысь. Сыӵе вот вань сыӵе, так, ну, со умой традициез. Сыӵе сям, шуом, а ведь, ну, со, ну, умой но ӵуно, со, котькуд артистлы вань сыӵе учыръёс. Котькуд артистлы одӥг гинэ, мар-а, синмаськисьёс ӧвӧл. Вообще. Со котькуд гуртын вал дыр синмаськисьёс. Но малы ке но монэ басьтӥз, быръиз. Соин ик ми оскиськом вал ог-огмылы. Со но оскиське вал, мон но оскисько, мон но трос ветлӥсько вал, мон но кык толэзьлы но кошкисько вал, со гастроле кошке кык толэзьлы. Собере мон бертӥсько гуртэ, со шуэ: «Мон, пе, кошкисько, мон тонэ пумитаны уг вуттӥськы». Мон но уг вуттӥськы. Глазове. Собере мон Глазове дугдӥ, а отын только 3 час ортчыса поездэ Ижевске. Со 2 час куспын мон доры Глазове вуиз ини машинаен. Мазмем. Тани милям тоже таӵе клипмы вань, Иван Григорьевых, «Хрусталь», отын туриос кырӟаны, но со быдэстэ со. Но та аслаз аслаз гожтэмез ни со. Аслаз гожтэмез, о. А кылзэ, со тани Июльской черкогуртын вордӥськемын, со ӟуч адями луэ? Со 7 классэз отын быдтэмын. Ну, со мамамы милям ӟуч, удмурт, а атаймы ӟуч. 50 процентэн шуод-а, мар-а. Ну, вераськыны быгатэ вал со. Ну, Иван шуиз, вала, вала. Иван удмурт кылэз кызьы ар со ӟуч тодэ вал. Ну, куке кырӟан кутскиз, мон, пе, кырӟаме уг лу, мынэм вера, кырӟаме, пе, уг лу, мон куке уг валаськы, мар сярысь кырӟасько. И собере со словарь басьтӥз, удмурт словарез, и озьы ик дышетӥз. Ну, умой вераське вал ини собере. Умой, прямо на глазах вот будӥз со, да. Ну, юрттӥсез тӥ но ведь, Елена. Ну, со быгатэ вал ини, монэн тодматскыкуз, удмурт кылэз вала вал ини, и вераське но вал. Ну, секытгес вераське вал, но вераське вал. Ну, ассэ кырӟанзэ валаса кырӟа вал со. И тазьы учконо ке, со аранжировкаез ӟуч адямилы удмурт кырӟанлы, ну, кызьы шуод, удмурт шемьем, удмурт шемьем ведь, калык пӧлы мед пыроз шуса кырӟан, удмуртъёс пӧлы, шуом, удмурт со луыны кулэ, то есть аранжировкаез, шуом, Надежда. Озьы ведь со? Озьы. Куд-ог кырӟан туж матын калык кырӟанлы. Солэн пӧрме вал, солэн лулыз сыӵе, мар-а, вал со, быгатэ вал, тодэ вал, сюлэм пыр потыса, солэн крезьгурез и аранжировкаез со бӧрсьы ик, со туж удмурт шӧмо вал. Уг тодӥськы, малы, но, может быть, музъеммы сыӵе, удмурт музъеммы, и Иван ачиз сыӵе, может, семьяын будэмын, сыӵе кышно сюремын солэн, соин ик солэн ведь крезьгуръёс потӥзы сыӵе чылкытэсь, протяжноесь, лирическоесь, и, ну, классика выллем, мыным потэ, что эстрадалэн со классикез, солэн, может, ми даже тросэз ещё ум ни тодӥське, соин ик милям потэ сыӵе фестиваль выллем лэсьтыны, кытын чузъяськозы Иванлэн крезьгуръёсыз и аранжировкаосыз. Малы ке шуоно, соосты тоже, ну, калыклэн, ну, достояниез, возьматыны соосты кулэ, вунэтыны уг лу соосты, всё равно соосты возьматыны нылпиослы яке егитъёслы, кин али со сюрес вылэ султӥз, кин аранжировщик шуса ужа, соослы одно ик возьматоно Иван Григорьевыхлэн аранжировкаосты. Ну, сыӵе концерт луоз-а? Оскиськом, ми али дасяськом, Андрей Львович Анкудиновен бадӟым малпанмы вань, со, оло, луоз, малпаськом, фестиваль выллем со, яке вот ретро, удмурт ретролы сӥзем ӝыт. Ну, валтӥсь крезьгурчи луоз отын Иван Григорьевых. Зол. Возьмалом со ужраддэс. Но тазьы малпано ке, тӥ шуиды тани 4–5 ар, 5–6 улӥз «Арганчи», о ведь. А мар мугез луиз, ну, быронлы, мар-а, шуом, и азинтыны кулэ вал кызьы ке но, вот туннэ малпанды кызьы? Уг тодӥськы, мон ачим тодӥсько, малы мон кошки «Арганчиысь», малы ке шуоно, мынам кырӟанъёс туж трос луизы, и мон ачим уже со группаын быгатӥсько вал только куинь-ньыль кырӟан концертам кырӟаны, и куке тон гастролин, тон одӥгзэ гинэ кырӟаськод репертуар. А мынам соку кылдӥз, наверно, 200 кырӟан, и, ну, просто тесно луиз, вот, и чубег луиз, и мон ачим потӥ сольной карьерае, но мон со зарезе ӧй выйы, мон кошки «Шунды» дэменлыке. Монэ отчы Светлана Константиновна Смирнова ӧтиз, и как раз 1994-тӥ арысен мон кутски нырысь ик заместитель председателя соку, а собере уже председатель правления. Мон куинь ар ӵоже ужай «Шунды» дэменлыкын. И отын мон азьланьтӥ со ужмес, ми эшъяськом вал азьвыл кадь ик арганчиын, и ӧтиськом вал пӧртэм-пӧртэм мероприятиосы. И собере ми уже куинь кузя кылдытӥм «Лулгур» группамес. Иван, Ирина Габитова, Игорь Михайлов соку ӧжыт ужаз. И триомы «Лулгур». Ну, мынам, в общем, потӥз ещё мае ке но выльзэ лэсьтыны. Ну, со героический период вал, со, значит, 90-ёсэтӥ ары, кытын сыӵе малпанъёс туж трос вал, и крезьгуръёс туж трос вал. Соин ик, вот, может быть, собере, мон кошкем бере ещё соос куинь ар ужазы, Валериан Исламгареевен ӵош, да. А собере Евгений, кызьы фамилия, Женя, Конферансье. Озьы. Тоже быриз. Быриз, да. Ну, вал, улонэз азьланьскиз, но так, так, мырдэм, мырдэм, всё равно как так чалмиськиз. Валамон. Елена, тӥляд вал-а Иванлэн быдэстэмысьтыз яратоно кырӟанъёс? Ну, нырысетӥ быдэстэмез ик кылиз дыр яратоно кырӟанэз, «Синмаськон» шуса, туж чебер. Кытын ке но гожтэмез вань, Удмуртия ГТРК-ын вань дыр. Нош тӥ асьтэос кырӟаськоды-а? Мон уг кырӟаськы. Кылзӥськиськоды гинэ вал дыр, а? Кылзӥськисько гинэ вал. Нош ӝӧк сьӧрын, тазьы ӝӧк сьӧрын но уг кырӟаськы вал. Умой кылзӥсез вылэм Иван Григорьевлэсь. А Надежда, зэм-а, «Ой, сюлмы, сюлмы» кырӟан, кудзэ асьмеос ваньмы тодӥськом, со гимн выллем Иван Григорьевлы сӥземын вал. Ну вот как раз соку 1990-тӥ, 91-тӥ арын, ну, кытчы тон, кырӟась адями, кырӟаназ понэ сюлэмез. Вот соин ик вот мынам вань яратоно кошкиз со кырӟанэ, и соин ик дыр со кырӟан вӧлмиськиз, вӧлмиз калык пӧлын, малы ке шуоно, отын кылъёсыз но сыӵе огшоры но кадь, но сюлмысь потэм. И мыным юрттӥз Антонина Михайловна, мынам кыкетӥ анае, сое кырӟаны, не кырӟаны, а кылдытыны со кырӟан, кылбур, кылбуръёсы, можно вераны, со мамалэн. Со, вот со. Ми соин ӵош, мынам крезьгуре вал, мон солы кырӟасько вал. Вот кызьы можно сыӵе, та-та-та, мон солы кышкасько, та-та-та-та. И вот кылдытӥм сыӵе кырӟан. Зол, зэм но, со асьмелэн удмуртъёслэн гимн выллем. Надежда, со кырӟанэз кырӟатэк лэземе уг поты туннэ программаысьтымы. Ой. Гажано эшъёсмы, таин та шуныт пумиськонмес йылпумъяса, Надежда Уткина быдэстоз асьсэсьтыз яратоно, шуом, Еленалэн но, мынам но яратоно кырӟанмес, «Ой, сюлмы, сюлмы». Тӥледлы, нылъёс, сӥзисько вольыт сюрес азьланяз. Ваньмыз тӥляд умой мед луоз. Тау, Светочка. Туж бадӟым тау лыктэмдылы. Тау. Тау лыктэмдылы. Надежда, тӥледлы кыл. Ой, сюлмы, сюлмы, мар бен тон кариськод, кытчы, кытчы монэ жалятэк нуиськод? Ой, сюлмы, кытчы, кытчы монэ жалятэк нуиськод? Со чебер, со кужмо, со капчи мылкыдо. Синмаськид ке солы, пыраклы яратод. Ой, сюлмы, синмаськид ке солы, пыраклы яратод. Ой, малы, о, малы мон сое пумитай, ай, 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 юн яратонэзлы дась ӧвӧл ук мон ай. Ой, сюлмы, юн яратонэзлы дась ӧвӧл ук мон ай. Мон солэсь кышкасько, мон сое витисько. Аслэсьтым сюлэмме мон солы кузьымасько, ой, сюлэмы. Аслэсьтым сюлэмме мон солы кузьымасько.